Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kide ora na da na ngini bang ma o a na na bide, tigana sinyana da na ngini bang bo nyazi ba cha da bado tombu dana. Ada na kina bambule na ngini bang ma bona kala dange. Ama kina ba, kina cha. Sinyi kala ga da sidina. Wantu wa mungba te ma ga dezina. Ta te jona kale te fɛyi France da ya English da. Donc, bile na, jamo mani bin isma mando français da te mu ga ma zole te ma te dara. Cha kina dondo, kide made, ada bo cha, o kina umle de ke u, ila suri de ke u. Umle, ada bo cha, u, binjeli chu. Ada bo cha, u, kide mi bi mis aba, gena bole, binare, cha, u, cho, cho. Cho na cho. Daga bo ma ke kina lo kina bin wali su bin deli kige cho ina. Donc, Iso we disi be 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 na blessing di. Mo bisiri pala namle. Talan chiko chiko na Iso de don ta. E partager me de, e la me de abonné. Ba ka iche de chere de tare tele dorna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.